Vakwendye vopehepano ava. Alo wala munongo hatyi nale mukai na hihandi ava mulume na wiki. Avasige. Pene mukwendye mitwa mulana loko tyoka liti ale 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 na. Mwami, mwami, vakwendye hihandi ava vopehepano, hikuhole kama. Kapuka kimwe kaho, kaho, ka. Kanyumba, nyumba kwa valume ko kuti nalala nae. Valume ko mono buka ne, mono group ne. Mono group ke kuti nalala na mana Liala, kana mana. Katu Liala kalume katyo. Valume vopehepano yumbwa ne kuhole. Yumbwa mu vyakamba okuweya, muno mityila vyakamba. Nga wamona omulume ukupopya, ovalume vopehepano vekahinga ovimbo. Omulume ukupopya ngo otyo kekuhande, okuhanda okukupuluweta. Okupuluweta la, pahe tyoka, ngeno nko omulume ukuhanda tyotyili kekupake mongulupu, ekupopya povi malume. Ovalume vopehepano mokonda ame hive kofiyala, mokonda ame mwene ngame ndyimukai ame ndyili kofiyala. Ove nga tyina omukai, hande omulume okuhanda wahande elume lina lyokuti anga, ndihanda okupatyala po otembo. Omulume ona okuteta talo ndino ngapi, pautale okuti wahanda. Mana Liala nga. Na wampopisa mundiya ikatulane. Nanyo no, tyilula iya. Upopiswa no ndiya ikyo tavela. Otya lingila ko. Ngotyo elume lyatyo oli likahi ngahi. Ame mandyikuvityala otyipuka tyimwe ngata. Ovalume vopehepano, vati vo vahanda onombongo mbovakai nga nko we kumono nko tala vayonga pa. Name nga ngonda kamana na wala na wala hikama tyomo. Ove wavala na ove tyiti tyove ine. Ove tyitidwe nga hakelande. Ekutyipika okukuveta veta kombunda tyapo veta veta. Mokonda atuhika matyipitomo, atuhimbika okunyana mona. Kunyana. Nae kuna tyimwenya. Nakati akandyihana keya kuti ndyikuhana. Akantu, akatuhaka mwangape kuke mwanga kala nami. Kapuka kala muno. Otyo makaye malingo no kanga. Hekole kama Meury. Oyo upo. Tyete. Umwina hano mulimo watyo? Tyike yo kabo ya mwana. Oka ngame nga kana. Katu oli Liarau. Katu oli Liarau. Liarau okambwa kana. Kana okambwa mina mwene omuhikwena wako nkokahanda. Kana okambwa unene. Liarau. Nga ove okahanda. Namake kuti pupilikale, ate noko nami kumba ko, tyoke kupopya. Tyoke kupopya. Na tyina vaike no omuhikwena omukwavo. Ovalume vopehepano tyina nga una omuhikwena, tyina malala nove ke kupopila ko omuhikwena omukwavo. Nga ove wala, wala okulala na Liarau. Utyinyane nanga. Utyete nga tyipuka walinga. Ni nombongo singu kwanza kalala name nga. Kamba no sele, kamba no sele. Tupu nonombongo. No selevesa, nombongo. No selevesa, nga pahe. Nga pahe makahima mano kuti wamendyikenekela lela kombanda no selevesa. Hatya kwa mulu, ya hatya kovimba mwe. Kati mono ongulupu mono. Nyana mabiti. Nyana tyene, ngano kuli ngwa amiga yange nga ndyikundisa. Ngwe, mwe hityi yandyike. Amena, kupe numeru ya, udu numeru ya? Numeru ya mali ya raya tyika. Nino ya miku ya ike. Ata waenda no kemanga kato Fokisi, uti kato lenga ko ove no kamanga kato. Kana nga Fokisi. Fokisi nako okapopi ovakai ko TikTok, nuka wakimwene? Ameneke vae kapopi okuliwa. Ovakai nwe muvandakinya ovalume, ovakai vatyo muvandakinya mombamba patelo, kwe tyivile. Ofokisi, Ofokisi ona okuliwa, Ofokisi twali ngombo. Ako, ako, ako. Vapopi vanu. Na Ofokisi he, Ofokisi he udola mwene, kweli ndityi kofiyalo. Ame heli ndityi kofiyalo, mokonda Fokisi napopya otyo. Otyo nga popi vakai na, otyo otyipuka otyivi mokonda. Name ndyipopi mukai ame mwene ndyili kofiyalo yona utyilinga. Hapa ke Ofokisi. Ngwe ngo Fokisi okona handa mwe. Maya muntaka kampopile, hamu ko Fokisi no Fokisi. Nanyo vene ohanda ovalume ya. Upopiswa na Liarau, pahe uhanda Ifokisi, pahe kupopya omapito. Pahe kupopya omapito ni kutyi okuhanda ovalume ohanda navo. Ukundisila tye. Handeliwa inga. Ya. Haveko kuwowola, pa umoni omulume okevelela okuya kupopisa. Oñgeni uti ndyikawola, ndyikawola. Ovalume, ukana Liarau kampopisa. Liarau kampopisa mwene hako doka. Ke kupopisa ndiya ya tyike kupopisa ndiya ke otavela mahino we. Kafeta no selevesa, hike tavela ngi. Tyapa heta. Fetwa no selevesa oende mondo pwatyo ove kwa yo mbala dova. Hihande mwe vayo valume mwe. Omukai mukwetu lile fetala. Onkho tya monu, mukuende natyo, mukuende na Toni. Ovalume avehe ove kutomba vaulinga okapala tyinya kovalume. Ndyikuhole mpande yange mwene. Kane kupono kotyeli ungamu. Pola pola pono kotyeli mbange Liarau mokonda ame ndyihanda vakwe. Name mana Liarau, Liarau yatyo, Liarau yuli mutu mwa.